Bonswa manmay-la, ben, mwen kontan ritrouvé zòt an lòt fwa, an lòt kou, épi Suzy Singa, épi Guy Albert Nérovic. Bèl bonjou tout moun. Bèl bonjou. Kontan wè'w, Lydie. Nou ka tjenbé lapozision. Nou ka tjenbé lapozision. Ça va, mis à part ce qui va pas, nou menm, nou la. Ou la. Yes, I. Guy Albert, sa ka alé pa koté'w ? Sa ka alé toubannman. Menm lè sa pa ka alé, fòk di sa ka alé. Sa ka alé. Ében, sa bon. Ében, Suzy, nou ka riwè, piske nou ja risivwè'w, mé pli long pou tala. Pli longman, yes, I. Dakò ? Donk, sé pou palé nou di asosiasion Sidjiri, wi. Asosiasion Sidjiri wè jou an 2010. Donk, 3 lanné apré lasasina ich mwen, ki ka pòté menm non-an, sé dé manmay ki ensité mwen, anfen, ki monté konpanyi-an, ki di mwen, sa té ké bien ou fè asosiasion-tala, ou patisipé a dé aksion pou talan pa rapò a pwoblèm dé violans-lan. Dakò. Piske ich mwen yo asasiné à l'âge de 15 ans, an ti boug ki té osi jenn ki. Wi. Donk, déja avan sa, nou té ja ka djoubaté an dé larèl, en, adan lékòl, diféran aksion. Mé lè nou monté asosiasion-an, sa pèmèt jisteman rantré ankò plis an pwofondè dé travay-la, épi dòt asosiasion, dòt antrepriz, lédikasion nasional, travay épi diféran manmay, kwa. Dakò. Vwala. Alò, mwen ka ritounen kò mwen vè ou, di mwen, asosiasion Bèl Aksion, sé kisa ekzakteman ? Alò, asosiasion Bèl Aksion, sé an asosiasion dé lwa 1901 nou kréyé pa koté lanné 2017. Sé kisa ? Sé lé manmay bèlè, lé manmay bèlè péyi-a. Pliziè asosiasion pa koté Sent-Mari ki désidé kréyé an asosiasion. Poutji ? Paske a la baz, nou té ka anmizé kò nou si sèn, dan lé swaré bèlè, oubien dan lakou bèlè, bò dé moun ki ni an sèten laj, ki montré nou pratik bèlè-a. Bò sé moun-tala, fò sav ke lé jenn manmay, nou ni loto, nou ka alé rékipéré yo, mennen. É nou té rimatjé ke lé manmay-la té mérité an pal. An pal, ne serait-ce même pou lié abitasion yo, yo té ka réprézanté sèten andikap dû au poids de l'âge. Donk, au premier rang desquels, falé nou té fè an bagay pou nou té fè dé bann pèmèt yo fè sèten bagay. Donk, nou fè sa, nou fè sa, épi nou, manmay péyi-a, ant nou, lé manm d'asosiasion, épi sèten patnè, notaman lavil Sent-Mari, lé komèsan, dé moun ki té pé ba nou an pal, épi nou édé sé manmay-la. Épi, aprézan, lasosiasion Bèl Aksion, de fil en aiguille, en, paske dépi 2017, ka fè bonnonm chimen, kisa nou désidé di fè, paske sé manmay bèlè, nou désidé kontinié fè lé zaksion sosial ke nou ka fè, ke nou ka mennen otou pèp-la. Donk, sa pa rété inikman bò dé moun ki té ka ba nou plézi bèlè-a, mé nou ouvè a tout manmay pèp-la. Épi lé zadéran Bèl Aksion, kisa nou fè ? Nou kréyé dé zatelié. Nou kréyé des ateliers de confection, de matériaux de récupération, paske sé, chak lè ou bizwen achté an bagay, nou ka di lafè chè, mé nou ka alé achté'y nèf. Jisteman, nou ké vini palé di sa, man ka, jisteman, é Suzy, adan asosiasion-an, ou ni diféran atelié osi. Wi, sé di ke yo mété an plas des ateliers, atelier théâtre, atelier chant, danse, atelier percussion, tout. É nou ouvè an volé osi sur la création au niveau kouti, au niveau agriculture aussi. Épi nou ka osi gadé pou, o nivo manjé-a, prézanté dé manjé pou talan. À partir de sa nou ka rékolté dan jaden nou, dan an lòt manniè di mété an avan, comment dire, le culinaire. Dakò, donk, ka fè jaden osi. Ou ni tou sa adan. Dakò. Osi atelié kon sa, wi. Ok. Amené sé manmay-la a kiltivé, a, de yo menm. Pou yo pé sa, nou touvé an larèl pou rivé omwen manjé sa nou lé. Dakò. Kon pa ekzanp, nou pa ka achté ji ankò, nou ka fè ji épi dé zoranj, an sitron présé, an fèy zoranj adan, épi vwala, kwa. Dakò. É adan lé zatelié-a, zòt ni jenn manmay ? Wi, sé di ke nou ka fè otan pou adilt ke pou ti manmay. É man ni an lòt lié, mis à part Mawon, Kaz Maratana, Kouch Tivoli, man ni an lié égalman Lariviè-Salé, où la municipalité mété an espas a dispozision mwen, pou pé sa jisteman ba sé kou téyat-la, inikman, a nivo-tala. Dakò. Vwala. É ou, Gabriel, kisa, donk, ou té ka koumansé palé nou di sa, konbien atelié ou ni adan asosiasion-an ? Ében, nou ni yonndé manmay di, an pliziè tranch laj diféran, ki ka mennen pliziè lidé andidan asosiasion-an. Donk, nou ni dé manmay ki ka mennen des ateliers de confection de matériaux de récupération, kon man té ka di an préanbil. Sé dé zatelié pou, ou bouzwen an poubèl, an tab, nou ka pran dé vié palèt, nou sa fè sa. Menm andidan atelié-a, nou ni atelié kouti, nou ni dé vié vètman. Si ou pran an mòso twèl la, an mòso twèl la, i ka ba'w an lòt lenj, nou ka viré ba sa, nou ni lavi. Nou ni atelié kouti, atelié mach, atelié de jardinaj, piske sa enpòtan, lé manmay-la ka pran ni dé zèb, dé rimèd ki, sèten manmay, dont mwen menm, nou té za oubliyé, mé ni moun an sèten laj ka di'w, bon, mé sa, sa ka sèvi pou tèl bagay, tèl bagay. Donk nou ka viré ba lé rimed-la lavi pou nou viré mété o bò lapopilasion. Épi, o prèmié ran dékel, kom sé manmay bèlè, kom sé bèlè nou ka fè, donk nou ni atelié, atelié ka aprann manmay jwé tanbou, jwé tibwa, jwé mizik, é osi chanté, tout bagay. Épi sa sé lè madi swè, épi lè jédi oswè, nou ni inisiasion bèlè ki ka fini pa an moman de répétision épi tanbou, mizik, tou sa ki ozalantou. Dakò. Konbien adéran ou ni? Alò, mwen pa ni chif-la an tet o dènié, mé mwen kwè nou ka alé vè an senkantèn apéprè. Dakò, ok. Tout moun satisfè, yo enmen sa? Wi, dans le sens où, kon man ka di, nou ka sèvi nou de l'art pou pé sa réponn a différents maux de sa nou ka viv dan sosiété-tala. É mwen ka di ke tan ke nou pé jisteman pwofité de l'art kon an zouti fondok ki pé sèvi jisteman, mais pas seulement sur le plan économique, mais sur le plan sociétal, quoi. Paske alantou sistem violan-tala, lekel nou ka viv la, tout sa nou pé pratiké kom art, pou mwen, sé an bénédiksion é sé an rimed, kwa. Épi ni osi an bagay ke nou pou konbat, sé lignorans osi. É atravè sa, nou, ne serait-ce que Maron Kaz Maratanakush, la notion de li, de dékouvè dé zotè, de pozé kò an koté épi li, di mwen, nouri lespri, lanmou. É tou sa, sé dé pratik ki, épi zafè évolision-la, ka tann a disparet, tu vois. É lè sé moun-lan ka vini, yo ka trouvé plas yo adan. Ah oui, tout à fait, absolument. Si pa enmen la, i pé alé adan lot koté. Wi, épi, anfen, avantaj-la, sa ki di, sé ke sé an pratik ki, pou mwen, koman di sa? Sé lavi-a. Mwen ka di nou tout la, nou sé dé komédien, aktè de pwop lavi nou. La diférans-lan, sé ke kan ou mété kò'w adan dé sitiasion ki ka pèmet ou di et an faz épi lé zémosion kom la colère, la peur, la tristesse, l'angoisse, tout sé bagay-tala. É kon ou ka di, ou pé fè an ti kout téat, ou ka di mwa-tala, ou ka tjoké adan téat-la, épi ou ka di, tjen, mwen kay mété mwen adan bèlè-a, tjen, mwen kay mété mwen adan kouti-a, tjen, mwen kay mété mwen adan tel. Wi, si pa santi kò'y bien pa la, i pé alé. Non, lidé, sé menm pa de se sentir bien, sé pa, koman ka di, nou pa an dinamik térapetik, mé an dinamik di renoué épi sa ki andidan nou menm, sa ki ta nou menm, ki pé kontribié a épanouisman nou é a bien-être nou. Donk sa bien di fè. Wi, fok nou tjoké adan tout bagay. Nou sé an pep ki ni sa andidan nou, é sa an sèvis nou, sé ke sa ka fè ke sa pa ka asé répann, sa pa ka asé ankré, paske sé la nou ka palé d'ankraj. Sé senpleman pa ni pratik, sé moun-lan délè yo pè kò yo, ka di'w sé la timidité, oubien ni an bagay, kon man ka di toulong sé zélev mwen an: zot ka pasé souvan akoté de lavi zot, paske zot ka two viv à travers le regard de sa moun ka pansé di zot. É sa, sé an bagay ki fok nou vréman réglé, kwa. Pou et an faz, ou ka sòti, oubien fok ou aprann palé, fok ou aprann di sa ou ka pansé, ki bon, ki pa bon. Mé kounyé-a, antouka, ki ou ka santi ke, moun-lan di'w, sé lespri kò ki met kò. Wi. Fok ou santi ke lè ou an fas épi ou menm, épi sirtou, épi mwen ka di épi ou menm, épi le vivant, tout sa ki ka antouré'w. Ében, nou anlè larel-tala adan la konpanyi Sidiri. Dakò. É ki asosiasion Bel Aksion, konbien adéran ke zot ni apéprè? Nou ka tounen ozalantou de 70 adéran. Wi, dakò. 70 adéran. É sé dé manmay, koman di, ki ka, chak moun ni an lidé, yo ka pòté an lidé o sen de asosiasion-an, é nou ka mété an plas dé zouti ba yo pou yo pé évolié dan lidé-a. Lidé de tou sa, sé koman viv ansanm. Sa enpòtan, sa pòtalan, paske lè ou wè chak moun dan kwen yo ka fè zafè yo, sa ka fè tibren dé ti group apa. Donk, wi, poukwa pa lidé, Suzy di sa, fodra ke lé moun-lan kapab tounen andidan chak atelié-a ka tounen an. Paske sa ka pèmet yo tou dabò de viv épi de maintenir an kohézion le groupe. Sé dé moun ki ka aprann a viv ansanm, a fè dé bagay ansanm, paske nou ka two, défwa ou ni an vwazen, ou ka oubliyé non vwazen'w, il suffit simplement ke ni an tranbleman de tè, ou ka di entel vin fè sa ba mwen. Tranbleman de tè pasé, tout déba, déga pasé, chak moun-lan ka viv an kotidien, ou ka oubliyé moun-lan ki bò'w la. Donk sé pou sa ke, o sen dé asosiasion, nou ka ritrouvé kò nou pou nou tou senpleman viv ansanm. Sa potal. Dakò. Zot ni jenn manmay osi? Nou ni jenn blenm kon matrité. Wi. Nou ni dé manmay, nou ni dé ti manmay ki ni, mwen kwè pli jenn-lan, mwen té ka di 14 an, mé pli jenn-lan, i ka sanm mwen i dwet ni 9 an. É pli ajé-a, i pa lwen di 80 zan. Dakò. Alò, o nivo bèlè-a, di mwen, es zot ka ritrouvé ke sé lé zansien pa, zot ka ritrouvé sé nouvo pa, bagay-la chanjé, kouman sa yé? Alò, bèlè sé déja an bagay ki andémik. Dé bagay ka dépasé tout antandman. Sa nou sav chak koté-a, sa chak koté-a sav, sé sa dé granmoun ki té ni pratik-la ba'w. Donk, si an lot manmay vini épi an pa douvan mwen, mwen pé pa di ke sé an bagay nèf i mennen ba mwen. I pétet mennen an bagay nèf ba mwen, mé mwen pé pa di ke sé an pa nouvo ke i mennen. Paske moun-lan ki ba'y li a, moun-lan sav la i pran'y, mé mwen pé pa di ke sé pa sa. Paske mwen, mwen ka transmet sa lé granparan mwen, sa lé granmoun-lan mwen té bò yo a aprann mwen. Piske lonbrik mwen koupé an bèlè, é mwen rantré an bèlè, mwen té ni 3 an. Mwen koumansé rantré andidan Ti Raoul é son group, mwen té ni 9 an, é Benoît Rastocle, apré mwen rantré andidan Wapa, é mwen fè an boul asosiasion. Donk, mwen, mwen té ni an sèten nonb de moun la bò mwen ki montré mwen sèten choz. Donk, mwen ka éséyé, mwen ka bien di éséyé, mwen ka éséyé, paske fo pa ou di, ni moun ka di ke yo met oubien yo doktè, yo sila. Non, mwen non, mwen ka éséyé de transmet sa yo ba mwen, paske menm lé moun-lan mwen ka transmet la, défwa, yo ka montré mwen, yo ka aprann mwen. Tu vois ? Donk, mwen ka éséyé de rèsté andan optik-tala, piske, é mentnan, lé nouvo pa, si ni an moun ki vini de li menm é ki di mwen ke mi an nouvo pa, ke an moun di ke sé an bagay nèf ke yo fè. La, mwen kay pran'y kon an nouvo pa. Wi. É poutji pa ? Paske, ou sav, bèlè, avan tou, sé an manniè viv. Sé an manniè viv. É manniè viv-la, fo ou fè tout bagay, en, pou pa, fodra ou enb an bèlè. Fo pa ou ka mété kò'w douvan, ni sa ou ka fè a douvan, mé fodra ou aprann a viv épi tout moun, épi tou sa nou ka fè. Mé poutji pa an bagay nèf an bèlè, mé fo sirtou pa ke nou pa oubliyé la nou sòti. La nou sòti. Sé baz-la, an fet, fondok-la. Sa sir ke sa pé évolié dans le sens où ou ni lé nouvel jénérasion ki ni dé enfliyans osi. É ni dé manmay, dayè, ki ka fè an trè bel travay a mayé bèlè épi djaz ou bèlè épi diféran dot son, kwa. Mwen ka trouvé sa trè potalan, okontrè. Le tout, le fondok, mwen ka pansé, de l'art de manière générale, sé kréyé jisteman an fizion, an alchimi ant sé moun-lan. Kontrèman a sistem-la ki ka fè ke nou ka viv dan an sèten endividialism, alò ke bèlè-a, kon ou ka di, mwen trè kontan tann ou di sa, sé an mod de vi. Épi ni dé kod, dé bagay prési pou konprann é pou antré adan'y. É sa bel. Wi. Dayè, mwen pé pozé'w an kestion ki pé déranjé'w. Anlo manmay bèlè, ou sav, o débi, lè mwen antré Matinik, mwen pa té ka alé, mwen alé dé twa fwa. Mwen dékouvè osi bèlè a l'IFAS, konsèvatwa-la ki té ni Sentespri-a. Épi Étienne Jean-Baptiste. Épi Étienne Jean-Baptiste é tou sa. É mwen té lé sav vréman le sens, mwen, mwen sé an manmay, mwen ka pozé anlo kestion. Fanon di : Ô mon corps, fais toujours de moi un homme qui interroge, you know. Toujou an kestion. É sa mwen té ka di'w o nivo bèlè-a, sé ke lè mwen alé, antouka, dan fen fon Sent-Mari, diféran koté, yo osi ni bagay, kon nou ka ritrouvé aktièlman, en, l'AM4 pa la, Tanbou Bò Kannal pa la, kisa ki ni ankò ? Dot group pa la, é tala pa lé tala jwé anlè tanbou tala, tala pa lé, é mwen té ka di, waw, atravè sa, mwen té ka santi tout lé disfonksionnman de sistem Matinik-la ke mwen pa lé ritrouvé adan sosiété-a. Mis à part ke, mwen ka di sa, mé kèlkeswa koté-a, sa ka rivé, mwen pa dan lotodénigrèman. Mé adan kontèks-la, bèlè-a, sa mwen ka ritienn, donk mwen ka di, sé an mod de vi ki la. A savwa, sé an lajwa, sé an partaj. Mé kanmenm, épi dé kod. Ou pé ké mélanjé bèlè lisid épi bèlè Sent-Mari, ou bèlè pa si, ou bèlè pa la. É sa, mwen ka pansé ke, olié de wè'y kon adan rivalité, kon mwen menm wè'y la, épi le tan, mwen ka di ke sé senpleman pou aksepté chak bagay-la. Lè sid ou ka pran'y an lot manniè, lè nò ou pé pran an lot manniè, mé tout bagay-la sé menm, kwa. Pou konkli ke tout moun sé moun, tout moun pa menm, mé tout moun mérité respé. É pou mwen, bèlè-a sé menm konsepsion-tala. Wi. Alò, pou réponn a sa ou di a, sé ma grande sœur de cœur que j'aime beaucoup. Pa ni kestion ki dwa déranjé. Tout kestion ni dwa pòté an éklèsisman. Lé granmoun-lan, pou sa mwen viv bò yo pandan an sèten tan, sé dé moun ki man ka pansé ke si yo pa té ni an karaktè red, yo pa té ké rivé a wotè-a yo rivé, dé konpétans-la yo té ni. Man ka pansé a Siméline, a Ti Émile. Sé té dé moun ki té ni an karaktè ki té eksepsionel. Ti Raoul. Mé an menm tan, yo té ka aprann nou ke bèlè sé an manniè viv. Donk, yo pé pa aprann nou ke bèlè sé an manniè viv, épi ka fè ladjè ant yo an menm tan. É mwen, lè mwen rivé, mwen té ekzaktèman, kon ou ka di a, lè mwen grandi, mwen ka grandi bò sé manmay-la, é mwen té ka touvé ke té ni an tirayman. Sa mwen konprann pita, ke sé pa té an vré tirayman, sé té an manniè pou yo dé afimé pèsonalité yo. Vwala. Jòdi jou, sa bel. Jòdi jou, man ka mandé ke tout frè bèlè, sè bèlè ka tann sa man ka di a, yo pa pran mal dayè. Jòdi jou, bèlè-a vini an jan dé folklò ke ou ka santi ke tout bèlè-a sé menm bèlè-a. Or que avan, lè ou té tann an Ti Raoul, ou sav sé an Ti Raoul. Wi. Ou té tann an Ti Émile, ou sav sé an idantité. Vwala, sé an idantité pwop. Pwop a moun-lan. Ében, sé sa lé granmoun-lan té ka prézèvé é yo té ka aprann nou a viv ansanm. Anlè tanbou-a, lè mwen koumansé jwé tanbou, mwen koumansé jwé tanbou épi défen tonton mwen, Féfé Marolany, ki té ka montré mwen dé ti bagay. É apré, mwen fè kò mwen tousel. Bò chak moun, bò Clotaire Grivalliers, bò Apollon Vallade, bò an sèten nonb dé granmoun ki té ka jwé tanbou. É man ka défini kò mwen kon an ibrid. Sa vé di ke mwen pran an ti koulè dé chak. Dé chak, trè bien, sa bèl. É lè mwen té ka bò sé granmoun-lan, yo ka di mwen konsa, ni an manniè pa déjanbé an tanbou. Pa janbé an tanbou. Ni an manniè pou asiz anlè'y. É mwen, lé manmay-la, man ka ba inisiasion, man ka aprann yo le côté sacramental dé tanbou. Trè bien. Sé lapo an èt vivan ke yo tjwé, pou pé manjé ou pou wòt, é ki anlè la. Si ou babiyé épi an moun, si ou trapé an dézagréman, si ou sé moun ki ka fè, granpapa mwen té ka di ka fè gra, sétadi ke ou mizié ladan. Lè swa-la ou alé fè an bagay ki pa bon ba kò'w, pa monté anlè tanbou. Non, ladjé'y dabò. Sé pou sa ke lé granmoun-lan pa té lé nenpòt ki moun jwé anlè tanbou. Dé lé gran, man ka bien di, dé sé granmoun-lan ke mwen té bò mwen, té ka èkspliké mwen ki manniè sa té ka fèt. Menm, san entèwonp ou, men moun-lan di'w sa, a tanbou. Lè ou ka rijwenn mwen, ou pa bizwen présé penyen kò'w, so, men lavé lang ou, lavé fidji'w, lavé lèspri'w, épi vini pa a taton, men vini franchman, you know. Donk, mwen ka pansé ke non, sé... Sé sa. É ni dé granmoun ki té ka fè travay yo, lé moun-lan té ka monté kò yo, yo té ka monté tanbou-a, sa té ni an nivo spirituel. Absoliman, absoliman. Alò, Suzy, mwen ka mandé'w aprézan, ki pwojé zòt, épi avan tout choz, kisa ki mantjé dabò Matinik? Ében, adan réyalité-a, ou sav bien ke lé asosiasion, o nivo bidjé, yo pran bokou, bokou plon. Sa mwen ka déploré, c'est le fait que il semblerait que tout sibvansion, tout bagay ki alé vè le RSMA. É mwen, mwen ka di ke sé pa an solision, kwa. É ke sa té ké enpòtan ke yo kontinié édé sé asosiasion ki an proksimité, ki ka réponn a dé bizwen ba pèp-la, non sèlman pou tout jénérasion konfondi, en. Ba sé tjanmay-la pou le suivi dé kò, pou lé vakans, bon, ba sé granmoun-lan pou sansibilizé yo, fè yo pran konsians dé diféran bagay. Donk, pou mwen, sé sa ki ka mantjé. Dakò. Ke yo mié ankadré, ke yo fè plis apèl a yo osi. Piske yo la, pou yo patisipé ankò a lavi sosiété, en. Dakò, dakò. O nivo Sent-Mari, ou ka trouvé ke i mantjé dé bagay, o nivo asosiatif, aktivité? Alò, pa kay janmen ni asé. Ké toujou mantjé bagay pou fè. Men néanmwen, ni an patjé bagay ka fèt. Dotan plis ke la, an sé moman, nou té ba an kalandriyé dé swaré bèlè ke nou té ka fè. É dayè, dèmen oswè, sétadi le 11 jiyé, nou ni yonn pa koté Espas Sando koté Sen-Jak, é a 18 è. É nou ni twa zòt ka vini ankò dèyè. Nou ni dé zòt, non, dé dat ka vini dèyè ankò, sé òktòb épi novanm. Sa man sé voudré di, sa ka mantjé ba péyi-a, sé ke ni dé kolèktivité ki de pwoksimité. Pou ke lé kolèktivité de pwoksimité akonpanyé davantaj lé asosiasion, il faut que gouvènman-an voyé tibwen plis lajan ba lé kolèktivité de pwoksimité, paske nou ka bizwen fè dé pwojé. Défwa, pa èkzanp, ou ni an pwojé, man ka ba'w an èkzanp kon sa, en, ki ka kouté 16 000 éwo, o final, ou ka twouvé yo ka ba'w ke 5 000. Poutji? Paske kolèktivité-a pa ni lajan sifizaman, lajan andidan dotasion, épi édé asosiasion kon i lé. Sa man ka twouvé ki ka mantjé osi, é man sèten ke sè mwen Suzy kay dakò épi mwen, sé ke ni plis koté an Matinik pou lé artis ritwouvé kò yo. Ritwouvé kò yo. Ke pèp-la vini dékouvè kisa nou ka fè. Paske ki moun, mwen sé an prézidan d'asosiasion, mé mwen sé an artis, yo ka kriyé mwen Ti Bèbè, mé ki moun ki Ti Bèbè? Sa i ka fè, kisa man ka fè? Plis koté pou pèp-la ritwouvé kò yo. Bon, mwen, mwen ni an lokal asosiasion, mwen ni lavantaj de ni sa, pa koté Sent-Mari, mé poukwa pa dan chak komin dèmen, nou ka ni pa an lokal asosiasion, mé an koté jénéral, ki madanm-lan ki ni tablo-a ka èkspozé tablo, é akoté ou ni an ékriven ka èkspozé ékriti, ou ni manmay bèlè ka prézanté bagay li, chak manmay art-la ni an bagay. Épi poutji man ka swété sa ba péyi-a, paske an chak komin, paske nou ni twòp tandans a stigmatizé, lé jenn pa ka fè, lé jenn sisi, tala ka tjwé tala, tala. Ében, lé moun-lan ki ka tjenbé dé zaktivité, pou pé kiltivé pèp-la, pou pé mennen pèp-la à la culture et à autre chose, ében, fòk lé moun-tala ni dé koté, épi lé mwayen de fè sa yo ka fè a, tou senpleman. É pou pèp-la vini vè nou. Tout à fait, d'accord. Mé ou palé de mwayen finansié, mais au-delà de ça, sa ki té ké bon, sé kréyé dé sinèrji ant sé asosiasion-an. Délè ou la dan an komin, alò komin-an ni apéprè 20 asosiasion, chak asosiasion ka fè bagay yo. Sa trè bien ke, adan an moman prési, ke nou ka rivé konvèjé, nou tout la ansanm pou wè kouman nou pé débaté ansanm. A wi, pou pé sa fè vréman kréyé an sinèrji é dé rapò vréman entérésan ant diféran asosiasion. Mwen pa palé di sa paske poutji, pa koté nou, mwen pé pa palé ba lézòt komin, mwen pa sav sa yo ka fè, mé pa koté nou, Sent-Mari, la kolèktivité kréyé an rézo ke yo ka kriyé Aso Sent-Mari, é ke nou ka kominiké ansanm ant nou, nou ka fè dé bagay ansanm. Sa enpòtan. Ki pwojé ou, Suzy, ba asosiasion? Alò, pwojé, alò, atelié Riviè-Salé a, nou arété paske sé dé vakans. Bien ke mwen ka mété ankò an plas dé kou endividiel, jisteman, ba dé manmay ki pa lé pran an kolektif. Épi a wotè Tivoli, Maroon Case, Manhattan Accouche, ben, nou la ka mété an zafè de spò an plas pou le mwa de juiyé, d'out. Dakò ? Nou ka mété osi dé konférans pou pé sa échanjé. Dayè, nou ni yonn bientôt épi Enkidi sur les savants noirs. Nou ni égalman, nou ké tjenbé dé atelié d'écriture. Dakò ? Épi de lecture tou. Lecture aussi, oui. Épi an lot bagay, kouti osi nou ka ripran. Dakò. Non, pandan mwa juiyé, out la, nou ka gadé pou fonksioné toujou. Ké ni bagay pou fè. Ké ni bagay pou fè, wi. Dakò. Donk, ou ka fè apel a la popilasion. A la popilasion, pou tout moun, kèlkeswa. Ransényé kò zot, man pa di sa selman ba asosiasion mwen menm ou frè-a, kèlkeswa komin-an zot ka abité a. Ransényé kò zot, rapwoché zot pou zot pé sa itilizé l'art kon an outi fondok ki ka pèmet, ba mwen, di réglé tout mo. Fok an sosiété kapitalis, kolonialis, enpérialis la. Dakò. Fok nou fè an bagay pou épanoui kò nou, chanté, dansé, matjé, asiz la, médité, li, mé fok fè an bagay, bokanté, mé fok fè an bagay. OK. Wè. Suzy, es ou ni rézo sosio pou nou pé wè'w, trouvé'w, épi niméwo téléfòn si ou lé kontakté'w ? Wi, alò, kontak mwen sé 0696 35 98 01. Épi sinon, wi, Maroon Case, Manhattan Accouche, sé manmay-la, ke sa swa Lilou, Liviti, Denzel épi Sema la, ka goumen pou wè ki manniè nou pé mété an larel de, nou ni QR code, nou ni Facebook, tout sé bagay-tala, mé man ka avwé trè sensèman, mwen has-been, en. Ou has-been, an lè sa. Sé jisteman ke chak moun ni plas li, ka okipé de diféran. É mwen pa présizé, mé mwen sé direktris artistik de l'asosiasion CGI. Dakò, OK, mèsi. É ou, ou ni rézo sosio, ou ni niméwo téléfòn pou moun kontakté'w ? Wi, alò, kon sé an jenn asosiasion, nou la ka konstwi kò nou, nou ka itilizé lé rézo sosio, Facebook, WhatsApp. Niméwo téléfòn nou sé 70 39 60. É donk, pétet an an dat iltériè, nou kay kominiké dot sa nou ka fè, ki manniè pou jwenn nou. Poutji ? Paske, ou sav, sé piti a piti zibié ka fè nich li. É nou ni dé manmay ki entégré asosiasion-an, ki ba lidé ouvè an sit pou lasosiasion Bel Action, an adres mel, paske mwen té ka itilizé jiska la adres mel pèsonel mwen. É donk, nou antren di mété sa an plas, é travay-la ka alé di bon tren. Eben, pa ézité, lè ou ké ni tousa, ou ka fè nou sin. Pa ni pon pwoblem. Kominiké. OK. Vréman kontan. Eben, nou fè an bel ti échanj. Donk, sé an bel ti échanj, bon, mwen kay kanmenm di ke mwen ka vréman rimèsié. Wi. Ah wi. KWN. Ah wi, KWN pou travay-la zot ka fè a, paske sa pòtalan, pa rapò ankò fas a sistenm-la ki ka anpéché tout kominikasion, tout libèté d'être. Wi, wi, wi. É ke mwen ka touvé ke sa pòtalan ke zot la pou fè travay-la. Donk, zot an louvèti pou eksprimé kò zot. An louvèti, odela di sa ki ka ekzisté déja, ki pou mwen, za an jan mizlé é ki pa ka vréman korespon a sa nou ka aspiré an péyi-a alè-la. Dakò. Eben, antouka, mwen kontan, en, nou fè an bel ti échanj. Pa ni pwoblem. Eben, mèsi. Mèsi, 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 K WN, mèsi ba péyi-a, mèsi oditè, mèsi Lydie épi ékip ou, pou sa ou ka fè. Mèsi sirtou di ba nou lapawol, di pèmet nou eksprimé kò nou, pou pep-la sav sa nou ka fè pou dèmen, pou yo pé vini wè nou. En ? Sé sa, donk, mèsi anpil épi an chay. Eben, mwen kontan, épi mwen ka espéré ritouvé zot, épi nou ké wè aktivité, nou ka vini sou plas pou wè aktivité zot osi. Sa té kay bel, mwen té kay bien kontan sa osi. Antouka, Bel Action ka atann zot dépi dèmen oswè, apati di 6è d'swè. Eben, pa ni pies pwoblem. Ben, manmay-la, an lot soley. É fos épi kouraj ba tout moun, épi an chay lanmou.